Mai Hiva te 'ariki, kimi mai a ia ki te pito o te kāiŋa, i roto i te mahina, i roto i te ra'ā ana tau reva-reva rō 'ana. Ka oŋa Ira, ka u'i a Raro, hoki ko Hotu Matu'a koe? Ko Hotu Matu'a au, he 'ariki nui, vā-vare i pua o Hiva. 'Iorana nui kōrua ta'ato'a e te mau mahiŋo o te kāiŋa nei nehe-nehe nei ko Rapa Nui. Ko au nei ko 'ite 'ā kōrua, ko koe 'ā, ko Manu Haoa. He 'aroha atu mai nei mai te hare hāpī, mai te kāiŋa tapu o te re'o rapa nui, 'i te hare hāpī nei o Lorenzo. A au he taŋata henua, pa he taŋata hāpī i te ŋā poki, i te taŋa 'āpī, 'e i te rauhuru o te hāpī iŋa ki te ŋā poki. He 'aroha atu a kōrua, he vānaŋa atu o ruŋa i te tumu nei e 'ui mai nei e te tere ata nei o Te Mata o te Rapa Nui. He aha te hau, he aha te ha'aura'a o te ai he rapa nui? 'E te rapa nui he hau e tahi, mārama-rama, pūai, he ai rō 'ā te mana, he ai rō 'ā te tika aŋa, he ai rō 'ā te me'e ta'ato'a. Ia, te ai he rapa nui, ko rā rō 'ā, he poreko iŋa mai, pa he poreko iŋa era 'ā o Tu'u Maheke 'i nei 'i te kāiŋa o Haŋa Rau. 'E mai te poreko iŋa ki te mate iŋa, 'e ki te haka rē iŋa pa'i i te ŋā poki, i te makupuna, i te hinarere, haka rē i te hau nei he rapa nui. He hauha'a ria-ria te roa nei o te rapa nui. A au pa he taŋata i poreko mai ai nei, 'i roto i te 'ōpītara era o te nu'u Kanarie, Canadá. O rāua i ma'u mai i te 'ōpītara ra'e ki nei, mai roto i poreko ai, māuru-uru ki a nua, Eriana Haoa Pakomio, ararua ko Manuel Guzmán Cantillana, o rāua i haŋa mo aŋa i te rāua hua'ai, 'e mo haka poreko mai i a au, i tō'oku ŋā taina. He haŋu potu au, he haŋu hope'a o nua, he māuru-uru ki a ia i va'ai mai ai te ora, 'e i te re'o nei au e vānaŋa nei, i te mana'u, i te tika aŋa, 'e i te kuhane ki te hakari. Ko ia te me'e era e kī era he rapa nui. 'E tako'a, he haŋa mo ma'u mai te re'o ki te 'a'amu, ki te me'e ta'ato'a o tātou o te rapa nui, mo hāpa'o pa he peru, pa he 'ono hope'a era i haka rē mai ai e tātou tupuna, 'e ki a rāua tako'a ana va'ai te māuru-uru, ki te tātou tupuna i haka rē mai ai i a tātou 'i nei, hai haŋa o rāua, hai tere o rāua i tu'u mai ai ki nei mo haka rē mai ki a tātou i te ora nei, i te haŋa nei pa he rapa nui. Māuru-uru te haka roŋo mai. He re'o haka hoki mai era o te 'ariki: kāiŋa kino, a Hiva te kāiŋa, hai pāpaku ka puha-puha, kai oko-oko i te taŋata. E haho ē, e 'ariki ē, ko Hauaki Nui ki te rarama tau, ko Ua ko te Kaki te rarama uri, tomo rō ki te Haŋa Rau. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a, Rapa Nui. Este programa llega a ustedes gracias al financiamiento del Fondo de Fomento de Medios de Comunicación Social del Gobierno de Chile y del Consejo Regional.